Lor lơn he tâm pă nau kapŭng kachok, jêh ri he uănh tâm nau Brah Ndu ngơi. Tâm nau Brah. Aƀaơ lor gâp tâm pă jê̆ nau Brah Ndu ngơi, he du ay bĭch măt gâp mbơh sơm. Kon tâm rnê Mbơ̆ Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh, lah ueh Mbơ̆. Ôi a May ăn gâp, jêh ri dâk ta năp ma lĕ rngôch phung chroh, jêh ri tâm pă nau May ngơi, tâm pă nau kapŭng kachok, ơ Brah Ndu. Yorlah May rŏng jêh neh ntu, May ăn Kon May Yêsu Krist, hŏ khât jêh ta si tâm rkăng. Kŏ Păng khât ta si tâm rkăng, hŏch mham Păng ma lư n'gar lăm neh ntu. Jêh ri nar aơ ăp bu khay, hên kah gĭt ndrel nau nây, ma mham Yêsu Krist Kon May geh nau tâm rnglăp đah May nơm, ơ Brah Ndu, ma yor mham Kon May. Jêh ri nar aơ hên ƀư nau nkra tâm ăp bu khay gay ma kah gĭt ma May. Mâu a kon mbơh sơm, mâu a kon uănh jêh tâm pă jê̆ nau khlay May, gâp mbơh sơm ma lĕ nuih n'hâm tâm amoh Brah Yêsu Krist. Amen. Hê lah ueh Brah Ndu, he uănh jê̆ tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm Kôrintô nkô̆ du rơh, trong 11, jêh trong 24. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu, Păng sŏk kapŭng lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri nkêch kapŭng Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may, ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Trong 25. Tâm ban lĕ jêh ri khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok, jêh ri lah: Kachok a jêng tâm nkol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm ăp tơ̆ nau khân may ngêt sa. Ê lah ueh Brah Ndu, nê jêng lah nau Brah Ndu ngơi lah: Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu tâm ti phung rlăng. Yêsu gĭt lor, lah oh mon mâu gĭt ôh. Yêsu sŏk kapŭng. Păng lah: Kapŭng a tâm tĭt ma nglay săk gâp. Lor ma bu jao gâp tâm ti phung rlăng tâm măng a. Yêsu lah ma oh mon. Lĕ oh mon Păng rih rơr: Gâp ƀư nau aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tât nar gâp lŏ văch. Nê Yêsu lah ma oh mon. Ta nê hăp pên he saơ mâm Pêtrôs lah: Yêsu, bu moh ƀư May? Bu moh nkhât May? Gâp ro dâk ngang May. Yêsu lah: Ơ Pêtrôs, may mbơh sơm. Ê lor brah mhĭk ŭch ƀư ma may, brah mhĭk hŏ dăn jêh ma gâp. Yêsu lah: Brah mhĭk hŏ dăn jêh ma gâp gay ma rlong uănh may. Ơ nô, lĕ nau rih he nar aơ, ơ nô kônh wa, he mân lah lĕ nau he ƀư nau dăng katang, ƀư nau kăt a kri tê tŏ. Brah mhĭk hŏ dăn lor jêh ma Kôranh Brah Yêsu ŭch ma rlong du huê nơm nê jêng Kon Brah Ndu ngăn lah mâu. Nê he njrăng he phung chroh nar aơ, oh nô kônh wa. Tâm nau he mbơh ngơi, tâm nau hăt janh, tâm nau ăp ntil, tâm nau he sưr, tâm nau he rlau nau vay. Brah mhĭk hŏ dăn jêh ma Yêsu ê lor păng mplư bunuyh nê, ƀư bunuyh nê. Păng jêng Kon Brah Ndu ngăn lah mâu. Jêh ri yơh Yêsu lah ê lor ma gâp khât, gâp mâu hôm ƀư ôh nau ngêt sa ndrel ma khân may ta neh ntu. Gâp kăp gân khân may tâm ƀon Parađi, ta nê tâm sel Yuđa. Ta nê yơh gâp mra ngêt sa ndrel ma khân may ta nar nglĕ dŭt. Mâu a gâp ƀư nau a gay ma khân may ndrel ma gâp. Jêh ri Yêsu sŏk kapŭng a ăn ma oh mon. Gay khân may sa a gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm măng aơ ê lor bu jao gâp tâm ti phung rlăng. Oh mon mâu gĭt ôh. Jêh lah ueh Brah Ndu, gâp dăn du huê nơm tâm kơl, nô Bơninh. Gŭ bơdah a, jêh tâm pă kapŭng. Nê jêh lah ê nau khlay. Tâm nau kapŭng. Jêh lah ueh Brah Ndu, dăn nô Bơninh mbơh sơm, ê lor he sŏk dơn nau nê. Ê he bĭch măt. Bĭch măt. Haleluya, ơ Brah Ndu Yêsu, Brah Huêng Ueh, pe Brah jêng nguay. Nê a kon gŭ ndâk ta năp May, ê lor hên dơn kapŭng kachok kah gĭt ma May, May kah gĭt ma hên ăp tơ̆, ơ Brah Ndu. May ŭch rŏng ngăn ma hên kŏ khât ma si ta rkăng yor nau tih gâp, nau tih lĕ rngôch hên. Yor ri May lah ăn khân may kah gĭt ma gâp, tât khân may nar lŏ văch, gâp mra lŏ văch. Ơ Kôranh Brah, nar aơ đŏng ê lor hên dơn a May uănh lĕ tâm nuih n'hâm moh nau tih hên ƀư May yô̆ an ma hên, ơ Kôranh Brah. Gâp jao lĕ nau a ta năp May mbơh sơm tâm moh Yêsu Krist. Amen. Tơlah he sa nau mprơ, mprơ 40 mprơ, he mprơ. He mprơ bu trong đê. He mprơ trong 1, jêh ri trong 4. Pô ri he tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, ma mbu nơm ta dơn jêh kapŭng a jêng nglay săk Kôranh Brah. Ê lor tâm măng bu jao Yêsu ma tâm ti phung rlăng gay he ƀư nau a kah gĭt ma Kôranh Brah, he jêng nơm du ai đah Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri gâp amoh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, ăp nơm he ăn he dŏng ndrel. Lah ueh đŏng, lŏ du tơ̆ đŏng, trong 25. Tâm ban lĕ jêh khân may sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok. Jêh ri lah: Kachok a jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô a gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm